Awˬ g'aˇ hk'a biˇ hk'a biˇ yehˇ g'a tuˬ cuˇ caˇ ve mehˬ. Chi teˇ pawˆ dawˇ law jaˇ ve awˬ lawn lonˉ tehˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceˬ liˇ ka liˇ k'oˆ ve teˇ geh taˍ heˆ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaw kaꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi maˇ k'oˆ, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui nyi cawˬ awˬ hk'aˇ lo g'a shiˍ ve mehˬ. Awˬ hk'aˇ lo awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ, maˇ heˆ ve laˇ, chi maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'e k'o, ngaˬ hui te ve dawˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ leh, te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ lawn chi kaꞈ g'a shiˍ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ ve ceˬ liˇ ka liˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ henˇ k'ai ve awˬ lawn chi na g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˬ. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o ethics k'oˆ ve le, chi teˇ maˬ Laˇ huˍ hkawˇ ca maˇ g'a hk'a dehꞈ laiˉ ceuˬ yehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, chi dawˇ hk'aˇ a ciˉ caˇ leh, cuˇ caˇ leh yehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui te ve awˬ lawn lonˉ chi teˇ pawˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ cuˇ caˇ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a shiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a shiˍ ve. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ te hpehꞈ ve kaꞈ maˇ te cawˇ laˇ, te cawˇ laˇ, chi kaꞈ g'a shiˍ ve mehˬ awˬ lawn chi teˇ maˬ. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ chi uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ, teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ nyi k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve chi maˇ yehˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ. Cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, leh te cawˇ maˇ te cawˇ, yaw cawˇ maˇ yaw cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve, nawˬ yaw hpehꞈ ve kaꞈ. Chi pa taw awˬ lawn chi k'oˆ gaˇ ve ceˬ liˇ ka liˇ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn lonˉ chi caˉ daꞈ ve hk'aw nyi a taꞈ sheˍ. Laiˉ pawˆ k'o chaw pawˆ pawˆ g'a chiˇ nyi ve a shuˍ ve mehˬ. Hk'awꞈ teˇ maˬ cawˇ maˇ cawˇ, hk'awꞈ teˇ maˬ hawˍ maˇ hawˍ ve chi kaꞈ g'a nyi ve, leh teˇ ceuˬ ceuˬ k'o hawˍ maˇ hawˍ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ chi naˍ naˆ chiˇ nyi ve k'o nyi a taꞈ sheˍ. Nawˬ vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo hawˇ ve, teˇ kiˉ lo hawˇ k'o hk'a biˇ teˇ kiˉ lo g'a chi leh hawˇ cawˇ ve laˇ. Yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ heˍ ve hpehꞈ la ve sha le, teˇ kiˉ lo k'oˆ leh awˬ meh hawˇ ve pa taw, nyi a taꞈ sheˍ. Teˇ ceuˬ k'o nawˬ hui ngaˇ ca caˇ ve teˇ shiˉ hk'awꞈ nyi hk'awꞈ nyi k'o, ngaˇ chi beuꞈ a shiˍ mvuhˇ kaˆ jaˇ leh ca g'a maˇ g'a na. Ngaˇ ca caˇ ve hk'aw lo aˬ mvuhˇ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'o ngaˇ pehˬ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ kaˬ lo ve nawˬ awˬ kiˉ lo yuˬ leh chi ve laˇ, ngaˇ shaˍ pehˬ ve a. Hk'aˬ teˇ maˬ te yehˇ ve leh, awˬ kiˉ lo maˇ ca chiˇ k'ai mehˬ, oˇ awˬ haiˉ puiˉ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ nyi leh cawˇ lawˬ te leh te ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ oˇ ve haꞈ yuˬ g'a ve, na nyi sheˍ, oˇ ve teˇ g'aˇ le hk'a shuˉ g'a ve laˇ naˍ naˆ. Chi hk'e k'o k'awꞈ nawˉ k'o kiˉ lo kaꞈ chi hk'e cawˇ le teˇ pawˆ leh, maˇ heˆ mehˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a shuˉ naˍ naˆ maˇ g'a ngaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi leh cawˇ lawˬ hawˍ lawˬ te leh ha lehˬ leh hk'e te yuˬ ve oˇ ve pa haˉ cawˬ laˇ, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ naˆ biˇ maˇ biˇ ve chi oˇ kaꞈ maˇ biˇ. Chi pa taw chi tehˆ maˇ g'a maˇ heˆ laˇ nyi a. Nawˬ vaꞈ shaˍ chiˇ hawˇ ve, vaꞈ tiˇ hawˇ ve awˬ kiˉ lo g'a biˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ shaˍ ca caˇ e k'o nehˉ awˬ kiˉ lo maˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi a sheˍ. Chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve chi hk'e le ve mehˬ awˬ lawn cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ hkui naˆ uˉ kaꞈ g'a te ve awˬ hk'aw lo ceh awˬ ha teˇ nyi maˬ nyi tcuh gaˇ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ maˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ hkui liꞈ k'oˆ cawˬ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ to nuˇ to shaˆ cawˬ ve a ciˉ nyi laˇ sheˍ. Chi nyi kaꞈ teˇ naˍ tiꞈ awˬ laˇ yuˬ. To nuˇ to shaˆ hk'awꞈ nyiˇ maˬ mawˬ leh chaw k'awꞈ lo k'ai chehˇ hk'awꞈ nyiˇ maˬ le. G'aw nyi mehˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi hk'awꞈ nyiˇ maˬ mawˬ leh, Laˇ huˍ yaˇ daꞈ jaˇ ve mehˆ shiˍ, mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ ciˉ cehˇ g'a nyi mawˬ ve le. Hk'awꞈ nyiˇ maˬ mawˬ le. Awˬ maˬ. Hk'awꞈ nyiˇ maˬ le. Ngaˇ maˬ. Hk'awꞈ nyiˇ maˬ le. Hk'a peu-eˬ hk'awꞈ maˇ nyi shu te laˇ ve nyi chi maˇ cawˬ ve mehˬ. Nehˉ k'o chi maˇ tiˉ nyi mawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ, chi maˇ cawˬ ve. Awˬ chi hkeh cawˬ ve chaw kaˬ lo nehˉ sheˍ awˬ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ ngaˇ maˬ nyi mawˬ ve kaꞈ cawˇ laˇ. Cawˇ a. Maˇ nyi mawˬ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve le k'o, ngaˬ kehˉ awˬ ngaˇ maˬ kehˉ nyi mawˬ ve kaꞈ cawˇ laˇ. Cawˇ ve g'a mawˬ ve chi kaˇ laˇ ve shu nyi la teˇ teˇ nyi, chaw k'awꞈ le le, faˆ kaꞈ cawˬ, mehˆ nyi kaꞈ cawˬ, vuiˬ kaꞈ cawˬ ve ceˇ, hpui kaꞈ cawˬ ve, Donkey oˇ ve, donkey laˬ. Puiˉ caˇ k'aw kaꞈ cawˬ ve ceˇ, nyi ma mawˬ laˇ, haw kaꞈ cawˬ ve, leh faˆ kaꞈ cawˬ ve, ngaˇ kaꞈ cawˬ ve, ngaˆ kaꞈ cawˬ ve ceˇ, oˉ k'oˍ ngaˆ, leh caˬ hkeh kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Nyi laiˉ ceuˬ chi k'o mawˬ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui k'o shehˆ awˉ ngaˇ maˍ nyi mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi k'o laiˉ ceuˬ keu a ve awˬ ha cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw shehˆ awˉ maˍ nyi mawˬ ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ, nawˬ oˇ hk'e ceh nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ maˍ nyi mawˬ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˇ puiˉ a chaw ha ca nyi k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve awˬ lonˉ chi teˇ pawˆ teˇ geh cuˇ caˇ leh te gaˇ ve chi, te hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ le, te cawˇ maˇ te cawˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o te hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ maˇ cawˇ ve hawˍ maˇ hawˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Chi htaꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ ce liˇ ka liˇ awˬ lawn g'a shiˍ ve. Chi a nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui nyi a awˬ nyiˇ ceuˬ chi g'a fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ law henˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, te k'o cawˇ ve, maˇ te k'o maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve, maˇ heˆ k'o te k'o yaꞈ ve, maˇ te k'o kaꞈ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a leh, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ te cawˇ maˇ te cawˇ k'oˆ ve chi ma le, ngaˬ htaiˇ hkawˇ yehˇ gaˇ hk'e, laiˉ ceuˬ k'o cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ maˇ hawˍ ve htaiˇ hkawˇ hk'uˍ maˇ hk'uˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a yehˇ ve mehˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ chaw hk'aw lo hk'aw kaꞈ mui kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te mui kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ mui leh nyi sha ve chi, hawˍ maˇ hawˍ cawˇ maˇ cawˇ chi k'awꞈ g'a nyi ve mehˍ, yaꞈ maˇ yaꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui mui kuiˬ chaw hk'aw lo piˉ htawˆ maˇ k'oˆ, miˬ chaˇ mui maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ k'o miˬ chaˇ mui ve, paˉ maˇ cawˬ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te mui leh hawˍ ve chi kaꞈ g'a ca ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn chi kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hpawˇ kaꞈ, chi pa taw te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, maˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o caˇ maˇ hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi htaꞈ caˇ hpehꞈ a laˇ. Naˆ tsuhˇ chi caˇ k'o hk'aˬ hk'e le, suh ve yoˬ. Caˇ maˇ hpehꞈ ve chi nawˬ, aˬ miˍ chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve cawˇ, oˇ shu ca yuˬ leh cawˇ, hk'aw joˆ keu hpehꞈ laˇ. Nawˬ yuˬ leh cawˇ, laꞈ sheh juˇ leh, maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te nawˬ suh ve mehˍ. Awˬ ceuˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te hk'aˇ yaw hk'aˇ kaꞈ yaw maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ k'o ngaˬ hui maˇ te hpehꞈ ve kaꞈ te hpehꞈ ve hk'e le te k'o nyi awˬ shiˉ g'a caˇ ve chi hpfuhˇ maˇ taˍ awˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ te maˇ te, te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, maˇ te cawˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ ma caˇ kaꞈ hpehꞈ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi ma caˇ ve chi daꞈ laˇ, maˇ daꞈ. Chi pa taw caˇ caˇ ve kaꞈ yehˇ ve kaꞈ hawˍ lawꞈ cawˇ lawꞈ chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi teˇ shiˉ nyi shiˉ ngaˬ liꞈ ngaˬ yaˇ miˇ k'o oˇ liꞈ henˇ leh, taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ ve law. Oˇ liꞈ teˇ te ve le ngaˬ k'o, a, chi hk'e lehˬ maˇ daꞈ heˆ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve teˇ hkui teˇ yanˇ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ to chi teˇ nyi ve suhˍ heˉ naˍ liꞈ g'a zuhꞈ leh g'aˇ kaꞈ jehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ zuhꞈ zuhꞈ teˇ nyi chi awˬ naˍ liꞈ laiˉ nyi laiˉ nyi te k'o lehˬ awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'aw lo naˍ la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ hpawˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Cawˇ maˇ cawˇ ve chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ te cawˇ maˇ te cawˇ laˇ g'a fuiˍ g'a ve, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ laˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ te ve hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo te cawˇ maˇ te cawˇ kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Naˍ g'a le awˬ lawn chi teˇ maˬ, chi a nyi laˇ sheˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ, awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yaˇ paˍ awˬ caˇ ve hk'aw lo kuˬ piˇ ve. Yaˇ nyiˇ g'aˇ chi โทรศัพท์ teˇ nyi ve awˬ chiˇ awˬ kaꞈ maˇ nyi nyi, awˬ pa k'o teˇ hk'e te mui law ve cawˇ laˇ hk'e te ve. Cawˇ laˇ. Maˇ te cawˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve chi hk'e ve k'o, awˬ caˇ ve hk'aw lo awˬ pa hk'a dehꞈ shaˍ teh ve hk'aw lo kuˬ caˍ piˇ kaꞈ nyi, yaˇ chi nyiˇ g'aˇ oˇ ve kaꞈ maˇ nyi leh yawˇ hk'aˇ yawˇ โทรศัพท์ teˇ nyi ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve meh, yaꞈ ve maˇ yaꞈ ve cawˇ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ maˇ yaꞈ ve awˬ lawn maˇ heˆ chaw. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve hk'aw lo hawˍ maˇ hawˍ ve nawˬ ve awˬ to nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ yawˆ yaˍ ve kaꞈ maˇ tawˆ la. Maˇ heˆ k'o kaꞈ nyi awˬ pa g'uˇ suhˍ kaꞈ chi hk'e te ve chi maˇ shawˍ maˇ caˆ chi hk'e hpehꞈ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, maˇ te cawˇ ve. Te hpehꞈ laˇ โทรศัพท์ awˬ caˇ htaˇ nyiˇ ve aꞈ. Nyi hpehꞈ ve yoˬ aꞈ. Hk'a te nyi maˇ hpehꞈ le. Aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai htaˇ nawˬ โทรศัพท์ yuˬ k'ai hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ kaꞈ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ g'a fuiˍ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi laˇ sheˍ, laiˉ g'aˇ k'o dawˇ cawˇ laˬ maˇ sheˍ. Chi awˬ Vietnam ve mehˍ, oˇ Grab k'oˆ ve chi aˉ poꞈ nawˉ e paˇ oˇ ve biˇ a chi ma g'awˬ leh oˇ mawˬ htawnˍ cehˇ leh le. Mawˬ htawnˍ chi ve awˬ hk'aw lo mawˬ htawnˍ chi paˍ leh biˇ kaꞈ hkoˇ ve, yaꞈ hk'e te taˍ nuꞈ laˬ ve. Eˇ, taˍ nuꞈ-oˬ, chaw biˇ chi ma hkoˇ ve haˆ ca yuˬ dawˬ laˇ, aˬ meh teˇ shiˉ laˇ jaˇ, g'awˆ baˬ-e hk'e le yoˬ k'oˆ ve taˍ nuꞈ hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ geh mui ve awˬ hk'aw lo biˇ k'awꞈ dawˬ ve, chi teˇ maˬ meh, yaꞈ ve laˇ, maˇ heˆ k'o te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ lawn laˇ. Maˇ te cawˇ, yaꞈ ve maˇ heˆ le. Biˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ biˇ mui dawˬ ve chi yaꞈ ve laˇ. Yaꞈ ve k'oˆ htaˇ venˇbaˆ laˇ k'oˆ kaꞈ pehꞈ ve nehˉ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve le. Yaꞈ kaꞈ yaꞈ leh maˇ kaꞈ maˇ te cawˇ ve laˇ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, biˇ chi ma ve shiˉ leh jaˇ neˬ maˇ k'awꞈ dawˬ k'o hk'e le yoˬ le a. Hk'e k'o nyi taˍ nuꞈ kaꞈ haˆ g'a yuˬ la k'o, cawˬ cawˇ ve taˍ nuꞈ kaꞈ cawˇ mui leh tzuhꞈ k'oˆ ve diˇ k'awꞈ dawˬ ve k'oˆ hk'e ve le. Nyi a taꞈ sheˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, taˍ nuꞈ chi hk'e te ve awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ leh yaꞈ ve mehˬ. Awˬ liˇ k'o yaꞈ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ leh chi oˇ ve mawˇ g'awˬ paˍ kaꞈ chi hk'e ca hkoˇ-e k'o, yawˇ kaꞈ taˍ nuꞈ haˉ mui dawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'e maˇ k'oˆ cawˇ mehˬ. Chi awˬ hk'aw lo le g'a fuiˍ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve mehˬ. Laiˉ ceuˬ k'o ngaˬ hui yonˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ k'o ngaˬ hui yonˍ hpawˇ maˇ yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ te ve chi maˇ hawˍ. Chi g'a fuiˍ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ le saˍ laꞈ lonˉ laˬ cawˇ ve nawˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le awˬ lawn chi henˇ ve, aˬ meh teˇ hkui nawˬ hui tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ maˇ g'a mehˬ. Hk'e k'o chi naꞈ k'oˆ piˇ aˉ hk'awꞈ k'awꞈ leh le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaˍ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to taˍ leh yehˬ k'a ceuˇ caˬ te leh awˬ baˬ hpawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ lawn chi g'a shiˍ ve mehˬ. Cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ dawˇ law chehˇ maˬ nyi laˇ sheˍ, aˬ htoꞈ ma awˬ ha le. Hk'aˬ htoꞈ ma awˬ ha le. Hk'aˬ nyiˇ ceuˬ nyi mawˬ le. Mehˆ shiˍ htaˇ maˇ daꞈ k'o teˇ ceuˬ teˇ nyi mawˬ ve mehˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ ha le sheˍ. Cawˬ paˇ aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le. Iˉ mvuhˇ cawˬ paˇ, iˉ mvuhˇ paˍ iˉ mvuhˇ ma lehˬ cawˬ paˇ. Nyi a taꞈ sheˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ laˇ aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le. Hpfuhˆ nyi mawˬ ve mehˬ laˇ. Teˇ maˬ teˇ ve yaꞈ hk'aˇ cawˬ paˇ pawˆ hpfuhˆ laˇ ve ceh. Chi pa taw laiˉ ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o le, awˬ tehˬ awˬ na ve chi kaꞈ nyi neˉ nyi ve aꞈ cawˬ ve mehˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ hpawˇ chehˇ leh maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ g'aˇ hpawˇ nyi leh kaꞈ tawˇ hkawˇ yaw cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ te chi daꞈ jaˇ yehˬ chi teˇ maˬ. Hk'e te leh aˬ meh teˇ hkui awˇ g'aˇ tcuh feu piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e te mehˬ. Teˇ g'aˇ cawˬ paˇ awˬ hoˉ leh nyi yehˬ chi awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ awˬ hoꞈ a. Teˇ g'aˇ cawˬ paˇ awˬ nyi, cawˬ paˇ chehˇ leh le awˬ baˬ hpawˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'awꞈ nawˉ ca chehˇ leh nyi laꞈ yehˬ chi hk'aˬ hk'e ve, leh teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ chehˇ leh yehˬ chi nyi laꞈ. Awˇ g'aˇ k'oˆ ve yehˬ chi a, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ chi teˇ maˬ teˇ laˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ chehˇ ve, nawˬ hoˉ a ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ shiˍ ve aꞈ taˍ leh awˬ ceuˬ chi nyi kaꞈ laiˉ ceuˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ nyi mawˬ ve kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve mehˬ. Chi ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw hk'e mehˆ k'o lehˬ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e teˇ g'awˬ daꞈ ve maˇ jaˇ paˆ. Chi pa taw chi hk'e cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ chi awˬ lawn kaꞈ g'a na g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na chi kaꞈ iˉ mvuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hpawˇ nyi, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'o hpfuhˆ kaꞈ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui nyi mawˬ ve te leh te kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ puiˉ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a. Chi hk'e hpehꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh nyi mawˬ ve chi maˇ hawˍ daꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ awˬ ceuˬ teˇ yehˬ teˇ ve kaꞈ law k'o le awˬ hk'aˇ g'a ca leh g'a nyi ve mehˬ. Chi pa taw chi pawˆ dawˇ law jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh te hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh awˬ lawn lonˉ chi nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Laiˉ ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ yonˍ hk'aˇ yaꞈ laˇ, maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te laˇ maˇ te laˇ kaꞈ cawˬ ve laiˉ ceuˬ. Laiˉ ceuˬ bon yaˇ hui caˇ hpehꞈ ve cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ caˇ. Caˇ k'o yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ caˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le chi kaꞈ g'a shiˍ ve. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ veuꞈ le chi kaꞈ g'a shiˍ ve. Chi beuꞈ fuiˍ chehˇ ve ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ g'a shiˍ ve mehˬ. Chaw suh k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw Kaˇ laˇ chaw hk'e k'o aˉ poꞈ nyiˉ e nawˉ e hk'e maˇ veuꞈ k'ai mehˬ oˇ chaw suh k'o. Yaꞈ hk'aˇ naˆ e mehˆ k'o hpfuhˆ e g'a veuꞈ ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'aˬ teˇ shiˉ veuꞈ kaꞈ yaꞈ ve laˇ, maˇ yaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yaꞈ hk'aˇ shu awˬ hk'aˇ fuiˍ teh ve leh te ve pa taw chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Oˇ hk'e mehˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, yonˍ hk'aˇ kaꞈ taˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a fuiˍ g'a te g'a ve, chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo cawˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ chi a ma nyi a sheˍ, chi kaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi g'a na g'a leh g'a te cawˇ ve le. G'a fuiˍ g'a ve k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ kaꞈ chaw iˉ ca maˇ maˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ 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 maw teˇ pawˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ awˬ hiˉ 200 yonˍ hk'aˇ hk'e cawˬ ve leh, chaw tawˇ ceuˬ tawˇ hkawˇ yaw ve kaꞈ 6500 ceuˬ ve hk'aw lo chaw hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaw hk'aw lo hk'e te chehˇ miˬguiˬ hk'aw lo, chi maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ nyi a sheˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ moˍ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve sheˍ, maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ mehˬ. Ngaˬ hui chehˇ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ kaꞈ peh jaˇ le. Tawˇ hkawˇ yaꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le nyi a taˍ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, te ve yaw ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Hk'aˬ hk'e te ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi g'a te g'a cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'a huˉ yiˍ ve maˇ k'oˆ, chi g'a ca ve, oˇ hk'e maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve, chi teˇ hkui nyi a taˍ sheˍ, a shu poˬ aˉ ve teˇ ha pa, 11 ha pa k'o chi ลอยกระทง te ve, ลอยกระทง te ve naˉ yonˍ hk'aˇ yaꞈ laˇ. Htaiˇ chaw chaw liˇ vaˇ liˇ ceh ลอยกระทง te ve yonˍ hk'aˇ yaꞈ laˇ. Neˉ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ k'oˆ lehˬ ลอยกระทง lehˬ hk'a biˇ yaꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ลอยกระทง yawˇ yonˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ hui ve iˉ kaˆ G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve te ve pa taw oˇ hk'e te ve law. Chi pa taw hk'a biˇ yaꞈ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh k'e hpehꞈ laˇ maˇ k'e hpehꞈ laˇ, maˇ k'o k'e k'o venˇbaˆ laˇ, maˇ k'e k'o k'e kaꞈ venˇbaˆ maˇ e ve teˇ maˬ ceh laˇ. G'a fuiˍ g'a ve mehˬ. K'e hpehꞈ maˇ k'e hpehꞈ laˇ, maˇ k'o k'e cawˇ maˇ k'e cawˇ ceh ve law laˇ. โทรศัพท์ ลอยกระทง kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'e hpehꞈ laˇ maˇ k'e hpehꞈ laˇ. Maˇ k'e ve daꞈ ve maˇ heˆ, maˇ k'e hpehꞈ ve hk'a dehꞈ k'o, yonˍ hk'aˇ yaꞈ ve mehˬ hk'a dehꞈ k'o. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ maˇ jaˇ ve chaw hk'e k'oˆ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw chehˇ kaꞈ chi maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ hpehꞈ ve pa taw le, k'e ve lehˬ k'e lehˬ k'e hpehꞈ ve kaꞈ shuˍ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve mehˬ. Oˇ hk'e kaꞈ cawˇ kaꞈ cawˇ la puiˉ a. Oˇ hk'e ceh tiˉ htehꞈ k'oˆ kaꞈ k'e cawˇ laˇ maˇ k'e cawˇ laˇ. Maˇ k'e cawˇ. Oˇ hk'e ceh ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e maˇ te. Nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve, Yeˍsuˆ chi dawˬ hpehꞈ laˇ Hkriꞈ yaˇ. Dawˬ k'o venˇbaˆ laˇ, maˇ dawˬ k'o venˇbaˆ maˇ cawˬ ve laˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ le chi teˇ maˬ. Maˇ heˆ leh k'o Yeˍsuˆ dawˬ ve chi maˇ dawˬ cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh laˇ. Maˇ heˆ leh k'o te k'o yaꞈ ve, maˇ te k'o maˇ yaꞈ ve chi teˇ maˬ laˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ le, teˇ nyiˇ k'oˆ nyi a. Maˇ te cawˇ ve ceh yoˬ mehˬ chi. Yeˍsuˆ dawˬ leh venˇbaˆ te ve chi maˇ heˆ mehˬ. Yeˍsuˆ dawˬ ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Caˇ ve dawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te cawˇ tehꞈ tehꞈ awˬ lawn k'o caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ venˇbaˆ te hk'aw vaiˇ jaˇ ve mehˬ chi a. Leuˉ leh k'o ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ nyi a sheˍ, k'awꞈ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ dawˬ ve htaꞈ pa taw loˍ ve sheˆ ve hk'awꞈ maˇ na maˇ shiˍ chi a. Awˬ shinˉ ceˇ kaꞈ maˇ daꞈ. A shu teˇ g'aˇ chi htawˇ laˇ kaꞈ nyi a sheˍ. Hk'e ceh kaꞈ g'a nyi fuiˍ leh teˇ naꞈ kaꞈ maˇ te cawˇ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a te ve mehˬ. Chi g'a fuiˍ g'a ve ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ce le ka le chi teˇ pawˆ henˇ ve awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo leh miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ pehˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 2 k'oˆ ve, miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ nyi ma awˬ suhˉ paˍ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ kaꞈ g'a nyi shiˍ ve mehˬ. Oˇ hk'e te maˇ heˆ ca fuiˍ maˇ g'a taˍ mehˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve g'a laˆ ve, awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve g'a shiˍ leh g'a leuˆ puiˉ ve mehˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve k'ai kuiˬ kaꞈ g'a leuˆ leh g'a k'ai ve mehˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, shaˍ teꞈ maˇ te k'o awˬ lawn miˬguiˬ hk'oˆ lo pa jaˇ ve chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ yonˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ la chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ yonˍ, saˍsaˍnaˉ maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve mehˬ. Leh nyiˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh kaꞈ mehˆ hk'aˬ hk'e maˇ teˇ ceuˬ te g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve, yaˇ miˇ yaˇ miˇ teˇ geh heuˆ daꞈ pawˇ daꞈ ve te ve oˇ hk'e te ve kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'e te k'ai-oˬ ve mehˬ. Chi htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a nyi shiˍ ve mehˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ. Chi nawˬ g'a fuiˍ ve awˬ lawn k'o, cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Cawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve hk'aw lo hawˍ maˇ hawˍ ve chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a shiˍ ve mehˬ. Chi htaꞈ g'a na g'a ve hk'aw lo g'a te ve. Hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ nawˬ hk'aˬ hk'e laiˉ ceuˬ g'a fuiˍ maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi hk'e te ve hk'a peu-eˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve, Liꞈ hpu g'a taˍ ve mehˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve saˍ laꞈ paˍ bon maˍ paˍ bon maˍ ma ve hkawˇ teˇ taˇ g'aw na mehˬ. Oˇ ve yaꞈ puiˉ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu g'a g'aw ve, Liꞈ hpu g'a g'aw ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ ve kaꞈ Liꞈ hpu g'a g'aw ve mehˬ. Maˇ heˆ leh oˇ hk'aw teˇ na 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 leh maˇ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ nyi nyi te leh oˇ hk'e g'aꞈ na leh k'oˆ ve laiˉ hk'aˇ oˇ hk'e te a paˆ. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ na laˇ ve chaw, maˇ heˆ, ngaˬ k'o Liꞈ hpu nyi maˇ na, ngaˬ hk'aw teˇ na laˇ ve, ngaˬ hk'aw taˇ na k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu g'a nyi ve, ngaˬ hk'awˇ maˇ heˆ mehˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ leh maˇ heˆ ve Liꞈ hpu yaw k'o gaˬ yaꞈ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ Liꞈ hpu g'a hpeuꞈ nyi leh g'a leuˆ ve mehˬ. Chi pa taw hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu g'a taˍ ve, hk'a peu-eˬ maˍ ve hkawˇ haꞈ yuˬ ve teˇ taˇ te mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu g'a nyi htaˇ, haꞈ yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, chi beuꞈ maˇ jaˇ maˍ ve chaw. Chi pa taw chi teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te ve Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˍ ve ce liˇ ka liˇ k'oˆ ve chi g'a shiˍ ve nyiˇ ceuˬ mehˬ. Yaꞈ maˇ yaꞈ ve htaꞈ g'a fuiˍ g'a ve, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ. Laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ maˇ yaꞈ ve chi maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ maˇ cawˇ, hawˍ maˇ hawˍ ve chi htaꞈ g'a na g'a ve. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw k'oˆ maˇ k'oˆ, laˇ awˬ yaˇ htaiˇ chaw kaꞈ chi hk'e te ve awˬ liˇ cawˬ law. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ k'o hawˉ hk'aˆ mui ve, hawˉ hk'aˆ ceh mui ve mehˬ. Chaw paˉ k'o yaˇ miˇ ceh mui ve te nyi paˇ nyi paˇ, laˇ awˬ yaˇ laiˉ bon yehˬ hk'e cawˬ laˇ. Chi hk'e te ve mehˬ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh pawˇ mui k'o yaꞈ ve laˇ? Yaꞈ ve laˇ? Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te pehˬ leh, maˇ nyi sha leh, nyi maˇ sha leh, maˇ nyi sha leh laˇ? Nyi maˇ sha. Aˉ shiˍ hk'aˬ hk'e na le. Laiˉ g'aˇ k'o awˬ hpawˇ meh teˇ geh mui ve k'o ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hpawˇ meh teˇ geh maˇ mui tcuh ve laiˉ g'aˇ k'o hk'e k'o chi kaꞈ nyi le. Chi awˬ yaꞈ ve maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh jehˬ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve awˬ hk'aˇ gu ve chi teˇ maˬ ceh mehˬ. Yaꞈ ve maˇ heˆ, chi teˇ maˬ te ve pehˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ cawˬ leh hk'e te fuiˍ leh yehˇ ve mehˬ. Chi teˇ htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ g'a ve ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw chi teˇ pawˆ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve te tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ te hpehꞈ maˇ hpehꞈ, te k'o yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, laiˉ ceuˬ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ maˬ le hawˍ leh daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ leuˆ yuˬ g'a tuˬ dawˇ cawˇ daꞈ dawˇ law ve mehˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ pawˆ dawˇ law ve hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ dawˇ law ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ chaw ka laˬ ve teˇ g'aˇ le le leh k'awꞈ nawˉ g'aꞈ nyi maˇ k'o, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ leh dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ leh, naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ yawˇ ve a loˍ hk'aˬ hk'e te gaˇ ve heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ g'a ve mehˬ. Ngaˬ hui te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui le te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ g'aˇ taˍ ve, yawˇ tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ g'aˇ taˍ leh yawˇ a loˍ cawˇ ve teˇ g'aˇ te ve mehˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 6 maˇ k'oˆ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, te puiˉ te hpehꞈ caˇ tuˬ caˇ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le te ve, teˇ ceuˬ le caˇ ve awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Leh teˇ ceuˬ le te ve, teˇ ceuˬ le caˇ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 ka naˉ 31, caˇ ve dawˬ ve aˬ htoꞈ ma te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh g'a te ve. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le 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 g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ pawnˍ piˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ lawn maˇ k'oˆ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi ngaˬ awˬ k'awꞈ gu tawˇ hkawˇ laˇ-oˬ ve htiˇ lehˍ le. 2 Tiˉmoˉseˍ ka naˉ 3:16, 17 Liꞈ hpu awˬ lawn k'oˆ a ve, leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai ve hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ sheˍ, Liꞈ hpu chi aˬ htoꞈ ma sheˍ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ 4:12, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ aˉ htaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ mvuhꞈ ku awˬ tcuhˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˆ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve, tcuhˆ jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui cawˇ maˇ cawˇ, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'a taˍ leh g'a dawˇ nyi meh. G'uˇ suhˍ k'ai sheˍ. Nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, hk'aˬ ma mehˬ jaˇ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ, chaw jaˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ ma mehˬ ve le. Nawˬ ve awˬliˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ cuˇ yiˍ g'a ve pa taw, chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ caˇ ve yoˬ. Tawˍ taˍ ve k'oˆ ve maˇ daꞈ ve maˇ te k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. Bvuhꞈ tuˬ maˇ loꞈ, aˬ ma kaˉ ca nyi le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi leh te k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ leh ngaˬ hui yaw ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve meh. Chi pa taw g'uˇ suhˍ nyi k'ai laˇ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a cuˇ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw a ciˉ ceh tiˉ g'a teꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ htaˇ, neˇ kaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ ciˉ caˇ nyi, awˬ caˇ k'awꞈ g'aˇ awˬ shaˉ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ chi teˇ geh nyi tuˬ yoˬ meh. Chi pa taw ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo teˇ geh k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo cawˇ maˇ cawˇ, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ, caˇ hpehꞈ maˇ te hpehꞈ, caˇ hpehꞈ kaꞈ caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ ve chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ ngaˬ hui le tawˇ yaw ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a taˍ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve maˇ k'oˆ, baˬ ve maˇ k'oˆ, k'awꞈ heuˆ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hu ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ g'a taˍ ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, Maꞈhtehˍ ngaˇ teˇ chi k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ luˬ sheˍ ve ceh ceh, hk'a peu-eˬ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ awˬliˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ ehˉ maˇ k'oˆ, awˬ maiˉ maˇ k'oˆ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ mehˉ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ le biˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ pawˆ dawˇ hk'a loˉ ca leh teˇ geh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ g'a te ve meh. Kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ ve chi maˇ na na kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ na ve hpehꞈ piˇ meh. Kaˇ ve chi nawˬ hk'e te mui a kaꞈ awˬ hkawˇ chi laˬ ve maˇ na na kaꞈ g'a kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ na ve hk'a le, oˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ g'a te ve meh. Laiˉ g'a k'o, kaˇ ve ceh hpehꞈ ve, maˇ na. Chi pa taw teˇ pawˆ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a shu teˇ g'aˇ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aw lo maˇ k'oˆ le, g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a na yuˬ ve meh. G'a na g'a ve meh. Kaˇ ve ceh maˇ hpehꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ nawˬ, yaꞈ shawˉ kaˇ g'aꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve laiˉ ceuˬ hkawˇ, kaˇ awˬ hkawˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ hkawˇ kaꞈ chaw yaˇ ca kaˇ ve, oˇ hk'e kaˇ ve chi hk'e te baˬ ve a yeˇ maˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma awˬ hkawˇ naˬ chi teˇ maˬ g'a kaˇ ve hk'a dehꞈ na nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, awˬ hkawˇ hehˇ ve chi awˬ kaˇ yaw law, kaˇ yaw te mvuhˇ haw chi kaˇ g'aꞈ gehˬ k'o teˇ nyiˇ chi g'aꞈ k'o chi awˬ hkawˇ kaꞈ vuˉ vehꞈ k'ai ve ceh g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e te kaˇ hk'e te baˬ ve teꞈ chiˉ maˇ caꞈ nyi maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ na ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na nyi htaˇ, awˬ lawn aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw bon hkawˇ kaꞈ chi hk'e ve meh, kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ meh. Oˇ baˬ ve meh kaˇ ve. Htaiˇ kaˇ oˇ cawˬ pawˆ kaˇ oˇ cawˬ pawˆ pawˍ ve k'oˆ ve le, awˬ pawˆ tawˆ e ve, maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le g'a te ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ nyi a taꞈ sheˍ le. Ve awˬ lawn shiˍ ve leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve chi shuˍ daꞈ laˇ. Cawˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ hui saˍ laˍ ma na biˇ aꞈ, laiˉ g'a k'o aˉ hk'aw hpawˇ chehˇ ve yawˇ awˬ lawn g'a kaˇ ve, leh na biˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ to pui aꞈ shiˍ daꞈ ve yawˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'aiꞈ ve hk'aw teˇ maˬ le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'o hk'e htaˇ shiˍ ve yaꞈ. Awˬ lawn g'a kaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Shu k'oˆ laˇ ve, shu hto laˇ ve ceh g'a kaˇ leh, awˬ lawn ceh shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ na biˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e ve dawˇ law ve, yawˇ hk'aˬ hk'e ve yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi shiˍ leh yawˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha oˇ hk'aˬ hk'e ve haꞈ ve maˇ k'oˆ, huˉ yeˬ maˇ k'oˆ, awˬ lawn shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a shu ngaˬ teˇ pawˆ liꞈ hpu maˍ ve chi hk'e meh. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve maˇ hpehꞈ meh. Oˇ hk'e ceh maˇ hpehꞈ meh. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ ve meh. G'a shiˍ daꞈ ve. Awˬ lawn shiˍ ve k'o, G'uiˬsha chi a shuˍ le, a shuˍ le neˇ kaꞈ shiˍ ve ce hk'e a, chi maˇ g'a mehˍ, neˇ a teꞈ chehˇ gaˬ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ ve chi kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ce hk'e shiˍ k'o, neˇ kaꞈ shiˍ ve yaꞈ teˇ nyi hk'e htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ bon hkawˇ maˍ hk'aw lo neˇ geh ve chaw hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Leh k'oˆ piˇ ve, Oˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha Yaˇ hpu, kanˇ paˆ heh jaˇ ve ngaˬ geh ciˉ taˇ laˬ laˇ. Neˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve chi oˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ve teˇ htehꞈ yehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha shiˍ daꞈ ve k'o, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve shehˆ awˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ la ve htaꞈ kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ yawˇ awˇ ceuˬ teˇ kaˬ teˇ kaˬ ci k'oˆ ce maˇ heˆ laˇ. Haˉ pui hk'oˆ yaꞈ k'aw hk'oˆ aˉ chu de hk'aw geh maˇ k'oˆ leh, oˇ jeˬ daꞈ kuiˬ hk'aw ce ve awˬ yawˇ maˇ k'oˆ cawˬ ve. Hk'a peu-eˬ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve htaꞈ tehˆ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. Oˇ yaꞈ k'aw hpu lo ce leh a ma teˇ hkui ngaˆ k'oˆ ve le. Ca g'awˆ ca k'ai-oˬ maˇ heˆ laˇ. Cawˬ teˇ hkui na nyi k'o, hui chaw hehˉ ma teˇ hkui aˉ k'aoˍ ve awˬ peuˬ ve mehˍ, to la saˍ kaˇ k'o, hk'a suh g'aꞈ k'ai-oˬ mehˍ. Haˉ laˬ tzuhˬ dawˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh, ca g'euˆ yoˬ k'oˆ peuˬ ve le hk'e ve. Hto g'a kaˇ oˇ hk'e ceh ve. Laiˉ g'aˇ k'o, chi teˇ pawˆ liꞈ hpu heˆ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve cuˇ caˇ gaˇ ve le. Cawˬ hehˉ k'o le, nyiˇ shehˆ nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hto, yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Suꞈ shaꞈ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ te la hk'a peu-eˬ baˬ ve, oˇ ve aˉ chu hk'e k'awꞈ keu ve teꞈ chiˉ uiˍ la maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon hto haꞈ haˉ ve chaw haˉ meh chaw kaꞈ chehˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ awˬ geu maˇ cawˬ. Beˬ ve lawˇ ve gaˬ la hk'a peu-eˬ baˬ ve, oˇ ve haˉ pui hk'aw lo awˬ yawˇ ce ve hk'a shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ hk'aw ce awˬ yawˇ hk'a le. G'aˇ hteꞈ uiˍ la, 30 pun, 60 pun, 100 pun awˬ yawˇ naꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve htaꞈ tiˉ tehˆ-a ve, leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve k'awꞈ tehˆ-a laˇ ve Chiˇ mvuh ve ka naˉ uiˍ 4 hk'aw hk'a le. Ka naˉ uiˍ 1, Chiˇ mvuh ve ka naˉ uiˍ 1. Oˇ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ htaꞈ tehˆ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw aꞈ, awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'ai, awˬ ceˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ hk'a biˇ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la ve k'oˆ ve suhˆ cehˬ oˇ hk'e hk'a shuˍ k'oˆ ve mehˍ. Chi hk'e te g'a hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw aꞈ k'oˆ ve, leh cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ-a ve, Yoˇhanˬ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 5 te leh 7 hk'aw hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e le awˬ leh meuˇ htaˇ, tehˆ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ g'a na ve chaw chi aꞈ, chaw nyiˇ ceuˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ chaw oˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le laˆ ve chaw laˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, yehˬ te ve, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve, leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw yehˬ hk'aw kaꞈ te le, shaˉ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ. Chi htaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Chi teˇ pawˆ dawˇ law jaˇ ve nyi a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ nyi laˇ sheˍ le, Maꞈhtehˍ 4 hk'aw k'oˆ ve, yawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ htaˇ, 40 nyi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˉ htaˇ beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve, neˇ beˬ la ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ ve mehˍ. Teˇ hkawˇ le neˇ hk'awꞈ piˇ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ meuˇ Liꞈ hpu yehˇ ve mehˍ. Chaw k'awꞈ lo yehˇ ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ, cuˇ caˇ na mehˍ chi teˇ maˬ g'a na g'a ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve chi, G'uiˬsha awˬ lawn tawˇ hkawˇ shiˍ ve chi, ngaˬ hui pa haˉ cawˬ laˇ k'o, beˬ ve lawˇ hpu laˇ k'o, laiˉ pawˆ k'o yehˇ maˇ g'a mehˍ. Hk'aˬ hk'e na taꞈ ceh maˬ le. Bon hkawˇ g'a kaˇ leh oˇ hk'e oˇ hk'e ceh k'oˆ ve nawˬ beˬ ve lawˇ gaˬ la k'o yehˇ maˇ g'a mehˍ, oˇ ve shaˍ teꞈ maˇ te k'o. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve nyi laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-o, hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ cawˇ ve chi kaꞈ taˆ taˆ yehˇ g'a ve oˇ teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui te g'a cawˇ jaˇ ve, chi pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'e cawˬ ve, Maꞈhtehˍ 4 awˬ hk'aw lo nyi k'o lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu k'o hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu teˇ dawˇ lonˉ ve chi awˬ k'oˆ chi a. Chi hk'aˬ hk'e te leh yehˇ g'a tuˬ le? Nawˬ k'oˆ taˆ ve ceh k'o le awˬ lawn maˇ shiˍ k'o a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ k'oˆ chi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ cawˬ ve chi nawˬ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma te cawˇ kaꞈ gaˬ laˇ k'o, awˬ lawn chi g'a-e k'o teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve chi teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn ceh shiˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve Liꞈ htaˇ kawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ le, hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ yehˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ tiˉ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve chi teˇ maˬ g'a te g'a ve. Oˇ hk'e maˇ k'o awˬ lawn ceh shiˍ ve chi yehˇ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ maˬ g'a yehˇ cawˇ ve, hk'aw k'oˍ lo g'a yehˇ cawˇ ve. Chi pa taw chi teˇ pawˆ teˇ geh cuˇ caˇ ve hk'aw lo dawˇ law jaˇ ve le, awˬ lawn ceh shiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ hk'aˇ kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Dawˇ law jaˇ ve a shu yawˇ awˬ to, yonˍ hk'aˇ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to awˬ hpawˇ miˇ ma, a shu yawˇ awˬ to awˬ viˉ awˬ nyi hk'a hk'awꞈ maˇ k'oˆ leh te kuiˬ te cawˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve k'oˆ a hk'aˬ hk'e te leh g'a te cawˇ ve kaꞈ g'a shiˍ ve. Nyi a taꞈ sheˍ teˇ ceuˬ g'a kaˇ ve hk'e mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mawˇ kaꞈ chaw haˉ te ve ceˇ. Nyiˇ ceuˬ tiˉ chaw haˉ te ve hk'a dehꞈ k'o chaw haˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aˬ lehˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ chaw haˉ awˬ kehˬ awˬ hk'aˇ hk'e le te ve k'oˆ ve, g'a kaˇ ve laˇ? Yaˇ hk'aw lo mehˍ chi g'a kaˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le hk'e maˇ heˆ. Dawˇ nyi k'o chaw yaˇ chi a shaꞈ maˇ laˇ k'o, yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ g'a hawˍ ve maˇ heˆ laˇ? A shaꞈ g'a hawˍ htaˇ nyi sha ve a shuˍ ve. Aˉ nyi teˇ shiˉ awˬ meh saiˉ awˬ ngaˬ miˇ ma hk'e le oˇ ca g'awˬ geuˆ leh, piˇ chaw aˉ poꞈ tawˆ ve daꞈ jaˇ. Aˉ poꞈ tawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, aˉ poꞈ chi nawˬ 65 hk'awꞈ maˇ gaˬ k'o taˇ ca htawˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e ve hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma te leh, hk'aw teˇ g'aˇ aˉ poꞈ nawˬ veuꞈ piˇ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve leh, hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ shiˍ ve chi, chaw mawˇ aˉ poꞈ. Te leh ngaˬ miˇ ma chaw mawˇ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ veuꞈ tcuh aˉ poꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, chaw mawˇ leh 65, 70 hk'awꞈ taˆ kaꞈ oˇ yaˇ ehˉ ve hk'e leh aˉ poꞈ veuꞈ hk'aiˍ hpehꞈ le? Maˇ hawˍ. Maˇ hawˍ. Leh chi beuꞈ 40 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'o caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ. Oˇ htaˇ hk'e le maˇ te ngaˬ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ leuˆ caˇ ve chi teˇ hkui, caˇ maˇ ve maˇ heuˆ mehˍ. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ lehˬ maˇ ca htawˇ taˍ ve ngaˬ. Oˇ ve maˇ daꞈ caˇ maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ leuˆ caˇ ve chi maˇ chi maˇ oˇ hk'e ceh cawˇ lawꞈ chi g'a fuiˍ g'a ve. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ lawn shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve chi g'a fuiˍ g'a leh g'a yehˇ ve mehˍ. Chi pa taw nyi a tehꞈ chi hpawˇ le, awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ k'oˆ, caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ le, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a baˬ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ te maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, leh beˬ ve lawˇ ve leh awˬ to htaꞈ naˬ muiˬ juˆ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu shiˍ mawˇ jeuˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ le awˬ suhˍ caˇ ve maˇ k'oˆ, chi hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo na nyi tawˇ hkawˇ chi hk'awꞈ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi nyiˇ chi nyiˇ lawn chi hk'a peu-eˬ maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˆ leh le cawˇ lawꞈ hawˍ lawꞈ ve ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ g'a ca g'a hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ lawn na nyi tuˬ teˇ hkawˇ le g'a hk'awꞈ g'a ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ lonˉ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve g'a hk'awꞈ g'a ve. Chi pa taw teˇ le g'a dawˇ law ve mehˍ. Chi hk'e cawˬ piˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, awˬ lawn Liꞈ hpu teˇ hpawˇ teˇ pawˆ le henˇ ve hk'aw lo oˉ k'oˍ k'o le chi awˬ lawn g'a shiˍ ve g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a cawˬ ve mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, nyi ma hk'aw cawˬ ve k'o pa ve awˬ hk'aˇ g'a te hpawˇ laꞈ sheh chi g'a te tawˆ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le chi hk'e g'a na ve, bon maˍ paˍ kaꞈ oˇ hk'e g'a dawˇ law ve mehˍ. Ngaˬ teˇ pawˆ le awˬ lawn maˍ chi na g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ jaˇ ve nawˬ hui awˬ lawn chi hk'aˬ k'oˆ ve htaꞈ ma le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, na g'a ve hk'e nawˬ hui nyi ma hk'aw kaꞈ pa la tuˬ, daꞈ la tuˬ chi kaꞈ dawˇ law jaˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'o, aˬ miˍ teˇ hkui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, paˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ teˇ te ve yaw ve kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ chi cuˇ caˇ leh te a ve mehˍ. Chi awˬ ha laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te ve chi aꞈ, maˍ paˍ kaꞈ chi hk'e te cuˇ caˇ chehˇ ve nawˬ maˇ shiˍ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hteˇ aꞈ. Chi pa taw na paˍ hiˉ paˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'e g'a dawˇ law ve mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ shu tuˬ taˇ te. Teˇ pawˆ le g'a kaˇ g'a k'ai ve chi aˬ htoꞈ ma le ngaˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ lawn cawˬ laˇ. Laˇ kaꞈ k'o ngaˬ maˇ shiˍ awˬ lawn k'o ngaˬ maˇ ca na oˇ ve le, maˇ ca na mehˍ. Laˇ g'a bon maˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ k'ai maˇ na k'o maˇ ca na ve chi awˬ lawn yaˇ shu ve ceh le. Chi pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ gu k'ai ve bon hkawˇ na kaꞈ, hk'aw lo hk'aw dawˇ law ve teˇ pawˆ le, a shu teˇ g'aˇ maˍ maˇ k'oˆ, nawˬ maˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ dawˇ law ve chi veuꞈ maˇ awˬ ve gu piˇ maˇ jaˇ le. Liꞈ yaˇ teˇ leh kaꞈ bon maˍ tuˬ k'o, oˇ outline laˬ ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ gu piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ htaꞈ cuˇ caˇ ve hk'aw lo dawˇ hk'aˇ piˇ ve yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ puiˉ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ Liꞈ hpu maˍ bon maˍ ve chi, teꞈ chiˉ awˬ hiˉ kaꞈ awˬ lawn kaꞈ a cawˬ law ngaˬ na ve chi k'o, awˬ yanˇ shu ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ pawˆ le le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hiˉ ve jawˬ ve maˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn htoꞈ ma le hk'a dehꞈ g'a k'oˆ ceh maˍ paˍ k'o le, na paˍ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ na g'a ve hk'e g'a pa ve mehˍ. Nyi ma hk'aw kaꞈ awˬ lawn hiˉ k'ai k'o g'a pa ve mehˍ. Maˇ pa maˇ hpehꞈ taˇ law mehˍ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ te hk'aˇ hteˇ teˇ g'a pa k'ai ve. Oˇ hk'e mehˆ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw teˇ pawˆ le le chaw k'awꞈ chi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, oˉ k'oˍ k'o awˬ lawn chi Liꞈ hpu awˬ taw hk'a dehꞈ shiˍ leh le, nyi ma hk'aw ngaˬ hui nyi k'aˉ chaˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ yehˇ hk'e te pa leh, laiˉ yeˬ k'o awˬ yanˇ chi g'a yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ teˇ maˬ dawˇ law ve. Chi pa taw awˬ lawn chi hk'e te ve mehˍ. Chi pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ tuˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yonˍ hk'aˇ, neˇ G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve hk'aw yonˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a shaˍ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tawˇ g'a tuˬ chi teˇ maˬ cuˇ caˇ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ te-a ve, ce le ka le hk'aw lo henˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Leh toˆ hk'e ngaˬ hui yoˬ hk'aˇ te hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi kaꞈ g'a na g'a ve meh. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ te laˇ ve chi teˇ maˬ nyi laˇ shehˍ le. A shu yawˇ na g'a leh na yuˬ tuˬ a k'aw lawˉ dawˇ law meh, teˇ g'aˇ le le meh, shu awˬ maˍ tuˬ taˇ dawˇ law shehˍ chi teˇ kuiˬ. A k'aw lawˉ teˇ htehꞈ i jaˇ-oˬ, chi Liꞈ hpu teˇ pawˆ le le henˇ ve maˍ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ pon g'a dawˇ law ve meh. Chi hk'e ca henˇ la ve shu a shu awˬ maˍ tuˬ dawˇ leh ca henˇ la ve, nawˬ maˇ na yuˬ k'o taˇ te sheˍ meh, oˇ teˇ awˬ htehꞈ meh. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˉ lawˉ na yuˬ ve hk'e awˬ shiˉ g'a tuˬ cuˇ caˇ shaꞈ. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ k'o ngaˬ lehˬ a k'aw lawˉ teˇ g'aˇ awˬ shiˉ g'a gaˇ ve pa taw, chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a fuiˍ leh shiˍ hehˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le maˍ ve chi a k'aw lawˉ ngaˬ awˬ shiˉ g'a ve meh. Chi pa taw yaw ve teˇ ceuˬ le chi, shu ve ca yuˬ laˬ meh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ gu ve awˬ hk'aw lo chi kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh, hpu k'aw mawˬ leh gu leh maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ lawn shu ve awˬ lawn ca yuˬ leh maˍ ve maˇ te meh ngaˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi leh awˬ shiˉ ngaˬ awˉ lawˉ g'a hpfuhˇ g'a shiˍ g'a na g'a leh g'a caˇ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve chi meh. Chi pa taw awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve teˇ g'aˇ le maˍ ve, lehˬ oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le, shu awˬ pon dawˇ nyi-a veuˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi-a veuˬ. Chi pa taw nyiˇ nyi shehˆ cawˬ kaꞈ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ le, leh awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te g'a te leh awˬ hk'aˇ g'a caˇ cawˇ hk'awꞈ nawˉ, shu awˬ pon hk'aˬ hk'e te g'a ga piˇ leh awˬ lawn chi ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ maˍ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te ve hk'aw lo g'a dawˇ law ve naˍ baˆ oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ g'a dawˇ law ve teˇ pawˆ le le, chi teˇ pawˆ le. Chi pa taw ngaˬ hui te chehˇ ve, shaˉ naꞈ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a na g'a leh tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ lonˉ hpaw ve chi awˬ hk'aw lo ce le ka le k'oˆ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve meh. Te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve, caˇ hpehꞈ maˇ caˇ hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve hk'oˆ kaꞈ, caˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve chi htaꞈ g'a henˇ g'a ve meh. Chi pa taw bon lawˬ teˇ g'aˇ le henˇ hk'aˇ, naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ na nyi, na nyi hkawˇ cawˬ ve hk'aw lo leh hk'aw, chi teˇ maˬ g'a te ve le teˇ geh. Leh naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ awˬ lawn g'a shiˍ g'a na ve hk'e, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ ve hk'aw lo na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a cuˇ caˇ leh g'a te k'ai meh. Leuˉ leh laiˉ g'aˇ maˍ paˍ maˍ shehˍ ma k'o, shu htaꞈ maˍ g'a tuˬ htawˇ kaꞈ g'a cuˇ caˇ leh g'a te ve meh. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi ma teh ve hk'aw lo chi teˇ nyi nyi teˇ geh chehˇ ve awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˉ leh na ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ dawˇ law jaˇ ve chi hk'awꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ lawn lonˉ teh ve Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hawˬ ve le, ce le ka le k'oˆ htaˇ, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a fuiˍ g'a ve, yaꞈ ve laˇ, maˇ yaꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o te cawˇ maˇ te cawˇ, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve chi awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na g'a tuˬ cuˇ caˇ ve hk'aw lo awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ hkeh na nyi hkawˇ hk'e le awˬ lawn chi, awˬ hkuiˉ puiˍ ceh meh hk'e te ngaˬ jaˇ le.